Tuáñrallá hotá hoór no, no dé behar. Accá, tuáñrar bútottu honó ezzone hoó, Fácillare deikkó né? Íte tuáñr thiañ aijjó foijjonto no dé? Mui zodi ítar lok faiyum dé ói tákile, zinda furat dé félaiyum mui taré. Íte eçé hoçé táibou? E Fácillo! Ibá honnúa abar? Aré bekuf, notikáne bála manúic uggúa nuas foredde. Za, tor hamot tui za. E, só, Fácillar buçak aiccé, Fácillar buçak aiccé. Hé, mor buth? Ó, tóile tui niki muúd aijjóm de bála manúic uggúa boiyóre nuas forer. Maddar cúd, hoçiyar fokkar uth, sudir 420. Mor buth aiyér? Tor buthor maáre lo, mor thiañ age nela. Thiañ no bái, thiañ no bái, tuñí to zano de hotá. Ze buthgán niki baricá agottú aái foóñiccé gái. Yíanoré boccís hísafe 1.5 lak thiañ de, yían de tuñí to zano de hotá. Ki? Aijjar bodóle tuáñr thiañ tuñí faiba. Ar hodún baki táibo de ín hone dibá? Tuñí e bukor maze dóri, ze buthgán niki agottú aái foóñiccé gái, yían wafes zaite de asé age táibo. Táile wafes zaite de asé age aibo. Tó háilla aijjar 1.5 lak thiañ faindó né? Óine? Eénor dóile kula halo hodún óiye? 1.5 lak, 1.5 lak. 3 lak. Mottú tuáñre diya foribó de hodún? 2.5 lak. Baiccé hodún? 50,000. Baiccé né, baiccé né. Tóile tuáñttú moré 50,000 thiañ diya foribó. Ó ki no? Ó. Hoóñtte dibi. Ki? Ki mor 50,000 thiañ hoóñtte dibi de? Lobi der beça. Lobi hoódde be ki hotá abar? Ó dim, homor dónno beça. Tor dibar maáre lo, mor thiañ thiañ noi de né? Mui toré foñzaic cók sári kuwar lok góror modde. Háillar bútore bútore zodi tui mor thiañ no dos de ói tákile, tor mustu sere dase foñzaic biza gata biza dim. Tui moré no sinos aijjó. Saás né mui toré ki gorí farim de. Íte ki hísab deháilo moré? Yá 1.5 lak, yá 1.5 lak, 3 lak. Íte to moré diya foredde 2.5 lak. Ó, kintu thiañ de no de íte moré. E mor buthor modde honikká théng no diyo, théng hári loim. Zattú zattú mas lage te cúndor gorí cúd dóri tíyo, ar zattú niki thiañ nái te yíantu do. E, tor beçi asé niki mor buthor modde?